Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta pataboka piana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toman da tarenge po ne li'na murida Yesu Kristu, mainda kata sambayang dengi patulu pagata awali ngau matua. Mainda kata sambayang. Sambayang. O Allah mori ma, du kabisa du kamani, a padadi ngge tana mono langita lapata ngarakua katiri ina we. Mapamalangi nggo manawaramu ne lodo, orona bo yapo ma gakaloga, ba mapakako we moripa ma. Ne bina mori, ngga'i kamarenge na li'na mono ngarana luhu lima. Pamaringi ko ma, ngga'i na mene li'mu parenge ma, kama bondala ko ate dana ma, mono kama rawi ko ngge tilu tole kama ia buata, ia buata. Lima nggo ama rengking ma tabaya ma, oro ngarana mori ma marombo Yesu Kristu, ma pene ngge tabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'na murida parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina: Manawarani ole atamu, lakka garani. Tadeke wa'i wali surata pa'ama Rasul Paulus a aro mbara da ata karete na ne'e Roma, kawuku a ka-3, mata a 21 dukini mata a 31. Na pakananunda ne be ina ne'e, mata a 24 dukini mata a 25a. Lunggu ina na li'na murida parenge nda. Mono oro manawarana, bana patena wanda wai ngge paya kaluana, lende ngge parawina Yesu Karistu. Yesu Karistu, nyadona papendena Allah, kana dadi lara moli ndame, lende ngge ate wai mono ra'ana Karistu. Bako ladinggumi, wa'i ngge ia pateki ata Dawa a palara ngge, tubana ne pata ngindi ata nda, nda patuwe pambeina. A maro ngge kawisaka, kangamuka, patauna. Banyawe andua mono padeika. Lunggu ina puni na napateki da ata Dawa: Sing waras ngalah. Ne waras paina, ne sehat seindala. Seindala we ne tou, weki kalita, mono domo kaina, seindala we ne papangeda mono ura ndewa. Kanyaka ne sing waras ngalah paina, ina we, ata a waras papangedana, nda naparuka ki ngge ne pambeina, banyawe a dadi mono padeku. Na eru ngge mono na maro ngge, ba wa'i ko wuku napakawisa kadenga. Nda nadeku kina ata ndua, ata ngade inda ko ngge. Orona nya bana waras, bana seindala papangedana. Bako ladinggumi, apa we ne parawina Allah lende na Yesu Karistu, na eka gai langutaka we. Ngga'i kana dadi we moli ndame tilu ata pi'a mono a mawolo a marai baina we, nyakana Allah na dadi ata pi'a, wai ni Yesu Karistu, a lenga napaya ba we touna, wekina, a mate lumu denga nda. Badeku ko ngge, a mbonu na sala diraka, ne ito ata pi'a. A marutaka a kikapa, ne ito ata pi'a. Banyako ngge, ito ata pi'a, a todu ngge a daito we mono a poda na mawila, karoduka, oro ngarakua doku ndenga parawinda. Bako ladinggumi, Allah napalege uluwa pagana, bana mai mbara ata pi'a, mono bana rawi ngge ne moli ndame. Na tanduka we ne parawina Allah tandana bana patingo ngge ne manawarana a eka gai langutaka mbara ata pi'a. Mono ne manawarana eka gai na yawe mbara ngaradukana ata pi'a. Kanya ata Yahudi, mono kanya ata da Yahudi, lapata ito. Tutuna ne manawara a eka gai langutaka, bako ladinggumi, peinda-inda. Ta kano ngge le, ta talira ngge le, inda lunggu inda mala, taka badeku ko ngge, enga nda'i ki kandukana we ba tapamalangiwa Allah, oro manawarana a eka gai langutaka mbaranda. Bako ladinggu, mainda kata manawara Allah, nyado we tandana ba tamalangiwa. Aina kaina mono agai kaina bana manawaranda ito ata pi'a. Kaina kaiko anda, kainda kaiko anda ito. Ne manawara Allah a eka gai mbaranda, lunggu kainda kaiko anda ba tamanawarani ole atanda. Lakka nggarai, da pende kana ata, paya wa'ie mono papa aro wa'ie ne manawaranda. Manawara ngarakue ole dadinda. Amin. Mainda kata sambayang. O Allah mori ma, mapamalangi nggo manawaramu, oro ba parenge ba maga ne li'imu mono ngaramu, lara andua, wukuna parawi ma, tiluna ba pakako we tole kan. Ngga'i nanggu ne manawara paya bamu mangga, kama pakako ko we tilu tole kama, kama manawarani Allah, mono kama manawarani ole atama. Aina kaina bamu manawara masame ata pi'a. Bondala ma li'imu, mono tulu ma, mono waini ngaumu a matua. Ngga'i namne li'imu, kama wai ko ngge tilu tole kama, kama pakako taka ko we ia mono ia. O mori, duka kina sambayang ma, oro ngarana mori ma marombo Yesu Kristus, danggu lisu tangko kama. Amin. Oladinggu, duka kina ne li'na mori parenge nda ne lodo. Nda bula kangge like we, subscribe, mono pangindige, paratu ngge mbara ole dadi wadeka. Oro ainana, bako ladinggu, tadanana, mono tamarenga denga ba ngge ne YKB Sumba, ba tatalara ngge ne li'na morinda maromba Yesu Kristu. Maringina.